Khân păng nau ƀư nây bâr mbung khân păng tâm mpơl âk nau hăr nơh hơrăm. Ƀiălah nuih n'hâm khân păng knŏng joi nau khlay ma khân păng nơm lơm. Nau khân păng jêr ê lah nar aơ văch iăt, ƀiălah khân păng mâu tông. Jêh ri nar aơ âk phung chroh nau Kôranh Brah lah, âk phung chroh nar aơ tâm rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, âk ngăn ngih Brah nây. Ƀiălah phung chroh ta ntŭk nây, ƀiălah nau rêh jêng phung chroh tâm ntŭk nây mâu tông khlay nau Brah ngơi ta yơh. Ngêt hôm e kơt ơm, sa hôm e kơt ơm, tâm lah hôm e kơt ơm, tâm djrel hôm e kơt ơm, tâm rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, tâm mưch hôm e kơt ơm, tâm rmot hôm e kơt ơm, tâm kôh tâm lah hôm e kơt ơm, tâm ntlơi ur, ntlơi sai hôm e kơt ơm, hôm e kơt ơm nây. Nây nau Kôranh Brah, bôl khân păng văch ma lĕ phung, ma lĕ bôl tât ma may, ƀon lan gâp gŭ ta năp may jêh ri iăt nau may lah, iăt đŏng. Ƀiălah khân păng mâu ŭch tông nau nây. Văch đŏng, rƀŭn đŏng, mbơh sơm đŏng, ƀiălah khân păng mâu tông. Khân ay say nar aơ ăn kơt nô. Kôranh Brah say rlau ma nây. Khân ay say bơh dih, Kôranh Brah say tâm trôm nây. Ăp nơm he văch ta năp Kôranh Brah ôi aơ. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm ueh. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm djơh. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm hôm e king. Kôranh Brah say đŏng hôm e nuih n'hâm ma sua. Kôranh Brah say đŏng nuih n'hâm hôm e djơh. Kơt lah gâp đah khân ay. Gâp đah khân ay, mâu lah khân ay đah gâp. Khân ay say gâp ƀa đah. Gâp mbơh, gâp ngơi, gâp ôp khân ay, chào hỏi, ôi măng, rồi ueh lăng đi bơi wa, ueh lăng đi bơi Vincent. Ƀiălah nuih n'hâm gâp Kôranh Brah gĭt. Lah gâp ôp ma nau rah rach, Kôranh Brah gĭt. Lah gâp nuih n'hâm gâp hôm e geh nau king, Kôranh Brah gĭt. Kơt lah oh nô, khân ay mâu say. Kơt lah oh nô, khân ay mâu gĭt. Ta năp Brah Ndu, Kôranh Brah gĭt. He lơ na, ơ oh nô, lah he ƀư knŏng ta năp Brah Ndu. Ƀiălah nuih n'hâm he, ta năp nuih n'hâm ôh, bu lah hăn rƀŭn, hăn rƀŭn, mbơh sơm, mbơh sơm. Lĕ nau ăn ƀư yơh, ƀiălah nuih n'hâm he hôm e âk ngăn nau bơi. Nây bu lah hôm e kơt ơm. Tă Brah Ndu kơl he, phung chroh he hăn geh pe. Phung chroh rêh tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi. Mbu phung chroh he jêng ôi aơ ta năp Kôranh Brah? Chúng ta là tín hữu gì sáng hôm nay? Di lĕ he jêng du huê phung chroh rêh tĭng nau Brah Ndu ngơi, tĭng mâu lah mâu? Ntrong 23. Yorlah geh bunuyh sŏk knŏng iăt jêh ri mâu ƀư tĭng nâm nau ngơi ôh, jêng tâm ban ma du huê bunuyh ri uănh măt păng tâm măt tâm chok. Nau Kôranh Brah lah kơt nây. Mbu phung chroh he jêng? Nau rêh jêng nau nây Brah lah săk ta bunuyh knŏng iăt jêh ri mâu ƀư tĭng nâm nau ngơi ôh. I nơm nây du huê bunuyh ri uănh muh măt păng. Ăp ôi nơm păng ôi aơ, ê lor ma hăn rƀŭn nây. Geh đŏng du huê kĕt sŏk mâu geh dâk ta măt nar? Mbu nơm mâu geh kĕt sŏk, dâk ta măt nar, chrai, uănh i gung păng i en, mâu lah hêng tê si, tum tê si, tar. Kơt nây hêng, hêng a vĕ ta đŏng, mâu lah hêng ta năp măt nar. Hêng, hêng săp măt nar, kĭn chi kĭn kuŏng sơrih. Kơt nây đŏng. Yơh ma geh chah a mhĭng tâm a tâm a. Geh ma mhĭng a ueh hep, pŏk mâu lah i mhĭng ngăn pĭt, ngă pĭt ngă noi tơ. Tât ao pĭt jêng chăk thu jêng. Lah he lor nây, ma jêng lah nchra pŏk ueh, gọn gàng sạch sẽ. Lah he mâu geh dâk tâm măt nar, he nchra jreng, mâu lah nchra mut he, mâu gĭt ôh he ueh yơh. Mâu lah ôh muh măt he, gĭt ta kar sa ôi chăng lai. Ueh đŏng. Nau rêh jêng he nơm he vay rnê i bơh dih. Ê lor hăn kan nây kĕt sŏk kĕt si, mhĭng kĕt si kĕt lĕ, mâu lah i ranh lanh, mâu ueh. He rnê ngăn, nau rêh ma ngai sa. Ƀiălah tâm huêng he ăn nô. Đê̆ dơm bunuyh rnê, đê̆ dơm bunuyh uănh, đê̆ dơm bunuyh mât i tâm nau chroh tâm huêng. Tơlah he, nau rêh jêng he vay uănh, nau rêh jêng he kơt he uănh, i nchra, ôi măng i lor măng, hăn rƀŭn mâu lah i lor lah kan, he kĭt sŏk kĭt si, dŭt tâm ƀăt nar, mâm lĕ vah bư, bơh bư, i yot he muh he măt, i sô kan mâu, yot kar biăp kar pêng. He uănh hep ri ma he dôk ti. Lah he yot mrĭk brŏk he muh he măt, yot tâm ƀăt nar, tât tât tât. Ka nau ti ka pôh măt. Ueh nŭng. Rŏ trao kơ tôi pring, tôi săng, rŏ kơ phe, bên này họ pôh măt, bên này. Bu nhŏk. Nau rêh he mâm bu. Chân trân bu kơl he, sâm nti he, ăn he, bu may, ăn may. Nau rêh jêng tâm huêng, ăp lơ. Nau Kôranh Brah lah, ăn Kôranh Brah he sâm nti gâp đe kôch he. Ăn he uănh he nơm, nâm bu du huê bunuyh ri, uănh măt păng tâm măt achok. Uănh jêh ri mâm he saơ trong 24. Trong 24 mâm nơm he saơ trong, kơ dơh he răk jêh. Saơ jêh ri hăn, chuêl ro mâm muh măt păng jêng. Ƀiălah mbu nơm uănh nanê̆ ngăn nau vay, jêng nau vay đăp mpăn jêh ri srôih uănh, mĭn rvê sŏk dơn, mâu knŏng tăng jêh ri chuêl lhêng ôh. Ƀiălah lĕ nuih n'hâm djôt prăp nau vay păng. Jêh ri nơm nây mra geh nau ueh maak tâm nau păng tông bâr. Tơlah he blau uănh, blau rnhei, kơt nau vay tâm bu mâu knŏng hăn, saơ jêh ri hăn ro. Ƀiălah chuêl mâm i nau muh măt păng jêng. Ƀiălah trong 25, ƀiălah mbu nơm uănh nanê̆ ngăn nau vay jêng nau đăp mpăn jêh ri sŏk uănh, mĭn rvê sŏk dơn. Nơm nây mâm ƀư? Păng geh nuih n'hâm răp jăp nây. Dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma mpôl phung chroh he, kăp kơl he, dăn nti he, jêh ri gŭ ndrel he tâm ăp mông nar. Lor he rlu he răk trong Galati mpôl 6 trong 7. Ngơi be. Lơi ta ndơm he nơm ôh, Brah Ndu mâu dơn nau bu mưch ôh. Yorlah mbu nơm srih ntil găr nây, mra rek ntil găr nây ma păng nơm. Nây yơh jêng. Tơlah, ơi ăn ar an, lơi ta ndơm he nơm ta năp Brah Ndu Yêsu Krist Kon Brah he măt. Lah ta ndơm he nơm, jêng phung chroh. Ăn phung chroh he jêng nâm bu mâu kri ôh, he jêng phung chroh tông bâr. He jêng phung chroh djôt prăp nau vay Brah Ndu ngơi. Nau Kôranh Brah lah ta: Brah Ndu mâu dơn nau bu mưch, yorlah mbu nơm srih ntil găr nây, mra rek ntil găr nây ma păng nơm. Lah he srih nau rêh jêng he tâm nau klach yơk ma Kôranh Brah, du nar kandơ̆ khân ay may jêh ri yơh mra rek ntil găr nây ta năp Brah Ndu Yêsu Krist Kon Brah he măt. Gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung chroh he, ăn he jêng phung chroh rêh tĭng nâm nau Brah Ndu ngơi nti. Amen. He mprơ ndrel mrô 111 tâm nau mprơ. Dăn mpôl mprơ kơ păng, mprơ ndrel 111. Mhe nau mâu dơi ƀư ôh. Yor khân ay mhe jêng gâp dơi ƀư, tâm amoh Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh, dơi Kon, dơi nti. Nau ăp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. Dăn Kôranh Brah sâm nti he, ăn he blau iăt nau ngơi ueh Brah Ndu ngơi ăn, nti tâm ăp nơm he, gay ma he djôt prăp, rêh kơt ăp mông nar. He tu ai mbơh sơm dăn Kôranh Brah Kon.